Bonjour à tertous. Alors, comme vous êtes nombreux à demander une nouvelle vidéo, ben voilà, j'ai une nouvelle histoire, donc je vas te la raconter. Mais d'abord, on va faire comme d'habitude, on va mettre eune tchote musique d'accueil. Écoute, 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 écoute. No puedo ser el mismo, ahora no duermo y siento que el sufrimiento me corta la respiración, se me hiela el aliento y aprecio lo que tengo. Las diferencias me escuecen en el corazón. Ch'est pas mal cha, hein, cha déménache cha. Bon, alors, eune tchote histoire. Donc j'ai deux copains spermatozoïdes et ils sont lâchés dans la nature avec leur milieu à leurs trousses. Et là, le premier, l'aute, i est fin content, hein, parce qu'i est le premier, et puis i va y aller, i va y aller. Mais i veut nin laicher sin copain tout seul, alors i ravise derrière li pour voir d'où qu'ch'est qu'i est. Et donc i li dit : « Allez tchiot, saque eud'dins, il faut que te me rattrapes. Allez, vas-y tchiot, vas-y. » Et sin copain, te vos qu'i a un petit peu la traîne, hein, ch'est difficile pour li, hein. Alors i li dit : « Ouais, ch'est encore loin l'ovule ? » Et là sin copain i dit : « Ouais, je crois bien, on vient juste de passer les amygdales. »